Къардашларым, Ислам-гьажи нечакъы да арив алимлигини гьакъындан Абдулла-гьажини баян этип айтып гетген жумагюн. Озокъда, бир келимеде айтып къоягъан адам тюгюл эди Абдулла-гьажи, гёресиз. Оьзюню гьакъында эсделик къойду, насигьатлар къойду, белгили алимибиз эди. Бизин динде айтагъан кюйде, алим адамны тас этмек алай бошлукъдур. Оьзюню гьеч зат ону остановить этип болмайгъан, толтуруп болмайгъан. Гертиден де шолай. Гьали шолай Абдулла-гьажи йимик бир алим адамны болдурмакъ учун нече йыл, нече йыл илму охумагъа тарыкъ, нечакъы къыйын тёкмеге тарыкъ, нечакъы китапгъа бакъмагъа тарыкъ, нечакъы заман охумагъа тарыкъ адам. Абдулла-гьажи шунда 89-нчу йыл, муна Абуш, мен, Абдулла-гьажи, янгы межит ачылгъан заманда Арсанали дадам гелип, шунда жамаат чакъырып, имам этип, шо заман, бу замангъа ерли бирчелик ёлдашлыкъ этип, Къуран булан, илму булан тургъан улан. Биз кёп гиччи яшлар эдик биз о вакъти. Абдулла-гьажиге 14 йыллар бола эди, Абуш ондан да гиччи эди, магъа бир 16 йыллар бола эди. Шолай 89-нчу йылдан башлап, шу оьзю къабургъа гирип къалгъынчагъа илмуну уьстюнде тургъан улан Абдулла-гьажи. О саялы, къардашларым, бу гьар тюрлю къардашланы, гьар затны тас этмакъда, озокъда, ювукъ адамны тас этмакъда къыйын масъала, амма бу къурдашны тас этмакъда бирче тургъан, бу да къыйын масъала экен, нечакъы бола буса. Гьали Абдулла-гьажини тас этген заманда ону булан бирче шариат масъалаларыбыз, насигьатларыбыз, гьар тюрлю гьукмуларыбыз, имамлыкъ ишибизде юрюте туруп болгъан гьар зат, гьар зат эсибизге тюше, къардашларыбыз. Нечакъы болса да Абдулла-гьажи етишмей бизге гьали бу болгъанда. Оьзю Абдулла-гьажи гетсе де, къардашларым, оьзюню наслусу къалды. Арив наслусу къалды Абдулла-гьажини. Абдулла-гьажи бир Аллагь учун гьижра этип чыкъгъан адам эди. Атасыны ожагъында яшагъан буса яшагъан да бир 14-15 йыл. Дагъы 91-нчи йыл шунда охуп турагъан заманда, меники бираз армиягъа чагъым етишип, Арсанали дадам, даражасы оьр болгъур. Я, шунда гьали армиягъа гетип къалса, яшлар да алышынып да къала, сизин охугъанларыгъыз да кёп аз. Гелигиз, мен сизин Магьачкъалагъа салайым деп, Абдулла-гьажини де, мени де Магьачкъалагъа салгъан эди илму охумагъа Имам Шафиини университетине. Онда барып илму охуй тура туруп, муна шо гюн, бугюнден берли Абдулла-гьажи шо уьйден чыгъып, шулай гетген улан. Аллагь учун динге чакъыра туруп, Къурангъа чакъыра туруп. Лап бир къыйынлы заманлар да гелип къалып, Магьачкъалада биз охуйгъан заманда баягъы 91, 92, 93. 3 йыл охуду Абдулла-гьажи, 5 йыл охудум мен. Шо заманлар баягъы бир гьукуматны бузулгъан заманы да дюр эди. Дагъы карточкалар булан, талонлар булан шекер береген заман эди. Эртен окъ туруп, эртен намаздан сонг бир сагьат, бир сагьат ярым алда туруп, биз турагъан ерден ашгъа, очередге турма тюшеген заманлар эди. Муна шулай заманларда охугъан адам Абдулла-гьажи. Шону йимик 50 йыл яшавундан Абдулла-гьажини 30 нече йылын, 30 нече йылын шулай илмугъа гъурбатлыкъда, ай, гъурбатлыкъ деген заманда оьзюню ата юртундан чыгъып, тышгъарыда динге чакъыра туруп, Къурангъа чакъыра туруп гетген улан. О саялы, къардашларым, Абдулла-гьажи йимик уланланы бизге унутмагъа ярамай. Абдулла-гьажи йимик уланланы аты, эсделиги къалмагъа тарыкъ. О чакъыргъан ёллар булан амал этмеге тарыкъ. Гьатта шунда 95, 97-нчи йылларда биз илму охуй туруп, дарс береген заманда мадрасада, я, шо энни бир-эки сама яшлар гелмесми экен Ногъайдан, шонда гебин де къыймай къошулуп къала. Сюйген кюйде оьлюню гёме. Ожадан сонг къабурлардан чыгъып, шо еринде ички башлап къоя, уруслар йимик деп, муна шончакъы да шолай бираз динге осал заманларында. Шундан бир делегация йимик Абдулла-гьажи де, мен де, бир дагъы ёлдашлар да шу Бабаюрт районлагъа, ондан да ари багъып бара-бара туруп, шондан ногъай яшланы динге чакъырма деп баргъан эдик. Баргъан заманда, муна, Магьаммат агъайны эсинде бар деп, муна, Ризванны Асуй Магьаммат агъай, ногъай да, о янда къотанда, эсинде бармы, ёкъму билмеймен, бизин ёлугъуп къалып, а, Жюнгютейли яшлар, яри деп бек сююнюп бизден. Я, сизге бир мал сояйым, къонакъ этейим деп айланды, олай токътама чолабыз да болмагъан эди. Гьатта шо Ногайский степлеге де чыгъып, шолай бек сююнген эди, я, мени юртлуларым деп айтып эди, шолай динге чакъыра эди. Гьатта Абдулгьажи оьзюню жагьил гиччи заманындан башлап тутуп. Гьали арив вакътисинде, гёресиз, къардашларым, кёп йыллар имамлыкъ юрютдю. Ондан сонг гьафиз школаны башын тутуп, Абдулгьажи нечакъы гьафизлер чыгъарды. Бир Халимбекавул мадрасагъа барсагъыз, коридоруна гирсегиз, къардашларым, кёп гьафизлени суратларын гёрежексиз. Онда Абдулгьажини вакътисинде гьафиз болуп чыкъгъан. Бир гьафизни болдурмакъ буса, къардашларым, Аллагь ягъында кёп уллу даражадыр. Гьафиз болагъан о яшгъа да, улан яш болсун, къыз яш болсун, ону уьстюнде турагъан муаллимге де кёп къыйын тёкмеге тарыкъдыр. Экисине де, янгыз бири къыйын тёгюп къойгъаны учун болмайды. Шолай Абдулгьажи оьзю гетсе де, артындан кёп гьафизлери къалды. Мен бир ерде де, тазиятда гёрмегенмен бир ерге шончакъы кёп гьафиз жыйылып къалып, шо Абдулгьажилени ожагъында эди. Неге, оьзю охутгъан яшлары барысы да арив гьюрмет этди. Уьч гече, уьч гюн къабурну уьстюнде бошда къоюп, арив айрылмайлы, 3 сутканы узагъына Къуран охутду. Муна шулай янгыз Жюнгютейге тюгюл, янгыз Халимбекавулгъа тюгюл, тышгъарыгъа да, савлай Дагъыстангъа да, Дагъыстандан оьнге ерлеге де, Жюнгютейли де, къайсы юртлулар деген заманда, олар Жюнгютейли. Къайда охута? Халимбекавулда деп, ишлеген еринде, тувгъан оьзюню ата юртунда абурун гётерип гетген улан болду Абдулгьажи бизин къардашлар. Аллагь учун яшай тура туруп, Абдулгьажи, гьали булай арив вакътилеринде бир уьй къуруп, нетип, эчикде бир азгъына къолай болуп турса да, оьзюню ожагъы деп айтып, нече квартира алышдыргъанман деп, булай сёзден сёз чыкъгъан заманда айта эди. Гьали ойлашып къарагъыз, бирев бир ерге ерлешдим деп турагъан заманда, тангала бириси бу, агьа, гиччи яшларынг да бар буса, агьлюнг де бар буса, гьали чыкъ гьали, сен бу уьйлени сатаман деп гелсе, яда буса олар муну ремонт этмесе болмай деп гелсе, нечакъы къозгъавулдур. Шолай Аллагь учун берилген эди, адам эди Абдулгьажи. Шо Аллагь учун деп, гьижра этип, олар динни гётермеге деп, Арсаналдан йиберген заманда, олар шо масъаланы, Аллагь учун деген масъаланы дагъы яшавгъа чыгъарайым деп гьаракаты кёп болду. Нече къысгъа оьмюрю болса да, 50 йыл, оьзюню юрютеген касбусунда кёп уллу натижалагъа етишип гетди Абдулгьажи. 50 йылны ичинде, биз ойлаша эдик, 40 йылны ичинде, 50 йылны ичинде, ай, не этме бола экен адам? Къысгъа яшав деп айтабыз да, гьали 50 йыл яшай десе адам, шу этип болагъанлар, шолай гьюнерли адамлар Абдулгьажи йимик бола экен. Имам Шафигъи 54 йыл яшагъан, къардашлар. Имам Шафигъи, бир мазгьабны башы, савлай мазгьабны башы, 54 йыл тюгюл яшамагъан. Имаму Навави, рагьимагьуллагь, 45 йыл тюгюл яшамагъан. Шолай гьюнерли адамлар, имам Шафигъи йимик, имам Навави йимик, муна гьали бизин бу гёз алдыбыздагъы Абдулгьажи йимик, бизин юртубуз, дагъы гёресиз. Арив, къысгъа яшаса да, арив, оьзюню артындан наслу къоюп, эсделик къоюп, ёл къоюп, насигьатлар къоюп, гьафизлер къоюп, тангала къыямат гюн оьзюгер даражаларын гётереген кюйде шолай гьюнер къоюп гетмеге бажарды, къардашлар. Гьали энни ону иши, иншааллагь, токътамажакъ. Неге тюгюл эсе, онча чыгъаргъан гьафизлер, о гьафизлер бирдагъыланы охута. Олар бирдагъыланы охута. Иншааллагь, къыямат гюн болгъунчагъа ону къабурунда нюр болуп тёгюлюп туражакъ бу этген иши. Иншааллагьу Рагьман. О саялы, къардашларым, шолай алимлер гетген заманда биз пашманлыкъ этмеге тарыкъбыз. Мавтул алими, мавтул алами деп айтгъан. Алим гишини оьлмеклиги бир савлай алам оьлмекге тенгдир деп айтып айтгъан бизин алимлерибиз. О саялы, къардашларым, не чакъы да къыйналгъанлар да кёп болду. Абдулгьажини таныйгъанлар барысы да тазиятгъа да гелди, ортакъчылыкъ этди, Жюнгютейден болуп, оьнге юртлардан болуп, яхшы адам эди деп айтып берип, бары да гелген адамлар Абдулгьажиге шагьатлыкъ этди, къардашларым. Биз де шолай шагьатлыкъ этебиз Аллагьны алдында да, халкъ алдында да. Шолай дурда тура эди, асил къылыкълы, иржайгъан бети таймайгъан, къурдашлыкъгъа табулагъан, маслагьатгъа табулагъан, гишини мурадын битдирме сюеген. О шолай уллу бир авур аврайгъан заманда да шо иржайгъан бетин алышдырмай гетме бажарды. Женнетлени тёрюнде болсун Аллагь, къардашларым. Шолай Абдулгьажи йимик белгили алимлени, имамланы, охугъанланы болдурмагъа бизге де, гележек наслубузгъа Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Абдулгьажини оьлмеклиги де, къардашларым, бизге насигьат болду. Неге тюгюл буса, Абдулгьажи оьзюню васиятында айтгъан, оьнге затлардан къайры да, уланына этген шулай васияты бар эди: «Мен гечинген жумагюн, мен гечинип, гёмюлюп, шо гечинген жумагюнюнде туруп халкъгъа айтарсан, улан, шу тилерсен халкъдан, жамаатдан, мени шу гёмюлген ериме мен гелгинчимен, нечакъы мунда кёп ишлесем де». Къолай яны онда тургъан Абдулгьажини. Турмаса да гелгинчимен мен, гелген топуракъгъа, шу ятгъан топурагъыма гьалаллыкъ алырсан деп, бир. Экинчиси, имам болуп ишлегенмен, ай, нагагь адамланы кепин бузгъан бусам, шу адамлардан да гечдирерсен деп айтып, муна шу эки де васиятны уланына да этген эди. Къалгъан этген васиятларындан къайры, къардашлар. Шо васиятдан бизге де уьлгю бар. Неге десенг, шонча йыл къыйын тёкген Абдулгьажи, динге чакъыра туруп, имам болуп ишлеген, гьафизлер чыгъаргъан, шо да гьалаллыкъ талап эте буса ятгъан ерине. Мунда сиз гёресиз, бирден гелип гёмюлегенлер бола кёп. Паланны бир къардаш эди, мунда мунча йыл яшады дей. Яда бир тавдан гелген адам бола, яда танымайсан, яда жума сала, яда бир зат бола. Яда буса бир уллу ишлени башын тутгъан адамлар бола. Кёп заман жамаатны башын тутуп ишлеген. Шолай адамлар дагъыдан да бек гьалаллыкъ алып, дагъыдан да бек жамаатдан гечдирип бажармагъа тарыкъдыр. Неге тюгюл эсе, сен бир ерге гелген заманда уьюн сатып алдынг буса да, бавун сатып алдынг буса да, гьайванынг чыкъмай къалмай. Яшларынг школасына бара, башгъа ишлени этесен, жамаатны арасында турасан, савлай юртну топурагъын сатып алып къоймагъансан чы сен. Яда къабурларын сатып алып къоймагъансан. Шолай затгъа адам, алим адам, герти алим адам, она шолай гьар затына, гьар затына тергев этип бажара. Шону йимик, къардашларым, бу дюнья, гьар кимге Аллагьу Таала шолай бир тюрлю-тюрлю маишатны, касбуну берген. Къазанмакъ учун, гьалал къазансын деп айтып. Шолай касбу булан машгъул болгъан адамлар, янгыз имамлар тюгюл, имамлардан оьнгелер де дагъыдан да бек, муна шу алимлени васиятларын алып, уланларына, къардашларына, жамаатына шолай арив сёзлени айтып, гьалаллыкъ алып бажармагъа тарыкъдыр, къардашлар. Бирден гелген жаназалар. Тёбен Къазаныш